Wanto anak ni Badong ore. Ore, balo. Katabi. Nappadala si Inang ore. Oke. Meng ka gingka ni amang. O, sige. Kisultuak na si amang ore, nu ka. Meng i-online sabung ya, so. O, sige. Aw, ni secret na ni Inang niko. O, nipadala ni gedda na tatawa. Anan oy, Amma, siko la bi pa kuman tu asing-asing, tas kusok la bi pa kuman tu lechon. Pinadalan na ni na tu 2,000. A few minutes later. Kapoti du nga naman, ta tali ni nga na ping fuersado lalu be, ta pinadalan tu kuwartu. Tali na ni na ping. Ay, mi nga bi baru maggatu kani kuwa ore, kani Atong ore. Ay, ba, ya kuwartu ni Atong ore, mi nga bi maggatu bi. Pari, ikuwa mu nga, dufuatta ka na. Pari, pari. Dufuatta ka na. Tama to, mana? Tama na to. Katuwa na, di na mas la 2,000. So, pa Diyos ko, oy. Ni pa pinagamu gatu mu, me ka na mang maggatu nyo. Tsaka kapapadala na atawang ore. Maggatu mu. Wow. Ito nappadala na tama. O, nakanammu ako kani Bertong ore. Tama ka bit tatawa ore. Atsak mo, wala. Nappadala ta anak mu. Matay. Me na na nikagi niko. Awang ka to. Nappadala ta anak ku. O, nappadala ta anak mu. Padala ba ta anak ku. Tali na anak yari. Sunsekap ku bi la anak ku ore. Anak! O! Jamu! Awe nga tao mu, apa? Timinaka na? Pampaga. Pampaga? O, katoro bitay, kakikit katan niko. Nga Amma. Gabalo itatagu tan nyo kaya ri, balo. Awa, ay, gana itatagu niko. Ameng na itatagu yatun ta ammu na yatun. Itatagu na niko, ididdo taka tu yaman. Nappadala ngana man are si Inang. Nappadala si Inang, si tomo nakannamuan na yatun. Kani kumpari si Atong, ameng ngana man tumagga garay. Hindi ngana man pakatom mata ni Atong kani Bertong, a? Ameng ka tomo tu talinga na langalangar. O, ameng ngana bu, i mari ku tagimbil ta na napabuduan mu. Ay, nga, tas si po, nabala na ato. Ore, baboy fe, ipang-online sabung mu la yatun, idalog taka makanin na. Ay, nga, mana rin magkakanatan ngana ako, taka bubusi yatun. E, tanggo, tanggo. O, sige. Kaya ala kani kumpari si kuan. Basta po na anak ku na no, anti mi online sabung mana. Abang-abangod ku. Anti ngana ma bayating. O, ingat kani kumpari sa mga benti, adu barla na mo rin. Saya nga bala pa. Pari la na kan mga fuya, 1K tu niyawa na anak ku. Woo! Bali kumpari ko, di ka mata man. O, pari, anni ka naman? Anni? Abi ka na ba, pari, abi. Inay kinakan na, diya doon rin, pari. Tu niyawa na anak ku tu ka, 1K. Ayata na. O, me ka na, me ka bu ilot kani kumpari ko rin siko. Ala ta diya doon ye, pari, o. Tara. Para mi na pa. Lukan na ing, memo dyan, napapa-load. Tara, pari, tara. 3 hours later. Ma, istan ko tanong ma. Katabusi, putas nga yan pin. Tatago na pala, ikuwa. Sa ato na, fu. Katakan no, katakan da ba na? Naffu yari. Ala, online sabung ka? O. Anni ngana ba ni, fuya na bu, metak la ne fuya, piya ne ana. Tang. E di metak ka ba ya, ba ya? Anni ngana ba, aga ila na la samang. O, be pa mari ku. Da. Suna.